'S e seo Sabhal Mòr Ostaig, an t-Ionad Nàiseanta airson Cànan agus Cultar na Gàidhlig. Fàilte don dachaigh ùr agad. Chaidh Sabhal Mòr Ostaig a stèidheachadh ann an 1973, is 's e an aon àite san t-saoghal far an tèid do bhogadh is na cùrsaichean agad tro mheadhan na Gàidhlig a-mhàin. Bidh daoine a' tighinn thugainn às iomadh ceàrnaidh den t-saoghal airson Gàidhlig a dh'ionnsachadh. Eadar cùrsaichean do luchd-ionnsachaidh agus rannsachadh PhD, an dà chuid air an làrach agus air astar, làn-ùine agus pàirt-ùine, tha rudeigin ann don a h-uile duine. Gheibh thu cùrsaichean aig ìre fo-cheum agus iar-cheum an seo, anns na meadhanan Gàidhlig, foghlam, ceòl traidiseanta agus iomadh rud eile. Agus cuideachd, bidh sinn a' ruith cùrsaichean goirid fad na bliadhna. Ma tha sibh air rannsachadh a dhèanamh air Sabhal Mòr Ostaig, bidh sibh eòlach air an landmark a tha seo. Seo agaibh An Tùr, aon de na h-àiteachan-fuirich againn aig Sabhal Mòr Ostaig. Ainmeil airson ceòl is craic, chan eil àite nas fheàrr ann airson pàrtaidh. Ach bi faiceallach! 'S e astar fada a th' ann chun a' bhonn! Seo agaibh na seòmraichean fhèin. Thigibh a-steach. Anns gach seòmar, tha leabaidh, deasg, sgeilpichean, preas agus taigh-bheag le fras! Spaideil! Gach seachdain, thig cuideigin a chèilidh ort gus do sheòmar a ghlanadh agus cuideachd gheibh thu aodach-leapa agus searbhadairean ùra. Ach feumaidh tu an obair chruaidh a dhèanamh thu fhèin. Ach cha bhi thu a' cosg cus ùine nad sheòmar. Seo a' chidsin, far am bi thu a' measgachadh leis do charaidean ùra. An t-Ionad Fàilte, far an tèid fàilte chridheil ort gu Sabhal Mòr Ostaig. Am broinn an togalach seo, tha leabharlann, talla mòr, a' chanteen, clasaichean agus dìreach rudan eile. An rud diofraichte mu dheidhinn ithe aig an t-Sabhal, 's e gum bi sinn ag ithe mar teaghlach. Ach seall, 's e dìreach mi fhèin a th' ann. An leabharlann. Seo far am faigh sibh lorg air na h-oileanaich aig àm nan deuchainnean. Mura h-eil càr agad, na gabh dragh. Tha bùth againn air an làrach leis a h-uile càil a dh'fheumas tu. Fhios a'd, na rudan bunasach. Cuideachd, ma tha thu a' lorg present aig a' mhionaid mu dheireadh, tha tòrr, tòrr rudan ann. Math dh'fhaodte gu bheil mi ro mhòr. Ach a-nis, dhan àite as fheàrr leam. Seo far a bhios a' mhòr-chuid de na tachartasan a' gabhail àite, anns an Talla Mhòr. Bidh am bàr mar as trice fosgailte dà thuras gach seachdain airson na h-oileanaich agus daoine eile anns a' choimhearsnachd. Cèilidhs, dannsa agus ceòl, bidh craic gu leòr agaibh ann a sheo. Seo an togalach IIN, aon de na togalaichean as ùire air an làrach, air ainmeachadh às dèidh an Ridire Iain Noble. Seo far a bhios a' mhòr-chuid de na clasaichean agaibh sa chiad bhliadhna, agus seo far an do shuidh mise sa chiad bhliadhna. Uill, sin agad e. Thig a chèilidh oirnn ann an Slèite far an cuir thu fhèin eòlas oirnn.